Mwen sé on jwè a Saint-Claude, en, donk vin sipòté Saint-Claude, ékip an mwen, zanmi an mwen, épi bon, vwala, en. Ben, sé on bon match, match-la entérésan, ni bon aksyon, bon, la sé VH ja maké on bi, mé sa pa pèdi, sa pa pèdi, nou adan toujou. Un peu de cohésion, tibwen kohézyon entre les joueurs de Saint-Claude, tibwen aplikasyon, épi bon, je pense que sa pé ay, en. VH maké gran bonè, mé bon, au fur et à mesure du match, yo ka douté tibwen. Bon, sa ki bon, sa ki bon, an ka gadé èspò. Saint-Claude, allez Saint-Claude, SCFC, aou! Sé on trè bon match, match-la, wè, match-la bèl menm. Bon, pou lenstan la, JSVH, anfen, sé yo ka dominé match-la, lé boug a Saint-Claude, yo koumansé fatigé, lé boug Saint-Claude la. Fo sa rélévé zòt, paskè VH la, yo cho la. Alò nou, nou vin, an ni moun adan lé dé ékip. Donc, que le meilleur gagne. C'est un match assez intéressant, on voit que c'est un derby, hein, puisque le match est assez serré, il y a beaucoup d'engagement. Bon, un peu de maladresse des deux côtés, mais je pense que à la seconde mi-temps, ça ira mieux. Je pense un peu plus de précision au niveau technique, au niveau des passes. Et au niveau du placement, je trouve que la JSVH est plus en place que Saint-Claude, c'est pourquoi ils sont devant au tableau d'affichage. Bon, moi, les deux, hein, j'ai des amis dans les deux équipes, donc peu importe le vainqueur, ça me va. Dès que je vois un beau match, c'est bon, hein. Match très, très tendu, ça sent un peu, je pense que la JSVH est en train de déjouer en première mi-temps. Je sais pas si c'est la crainte par rapport à l'adversaire qui est Saint-Claude, c'est quand même un derby, on va dire, basse-terrien. Il y a des amis en face, donc je pense qu'il y a aussi une peur. Mais la JSVH est quand même assez supérieure. Ében, match-la, zafè a'y, jusqu'à maintenant, JSVH té pé omwen ka menné twa bi, twa bi. Mé, kon an ka èspliké'w la, match-la, sé on match yo tòp. Jis on ti amélioration pou la JSVH. Mé aswè-la, fò nou gannyé match-lasa, coûte que coûte, fò nou gannyé. Ou ka vwè kè sé on derby, en. JSVH byen koumansé, épi apré, yo mèt yo ka déjwé. Ce qui fait que Saint-Claude koumansé trapé kèlkè okazyon. Donc, je pense que si JSVH apliké yo un peu plus, yo sansé ka menné omwen 3, 4-0. Donk, mé ça se voit que sé on derby, épi ou ni onlo zanmi ki ka jwé yonn kont lòt. Donk ou ni onlo duel an match-la, en. Mé sé on bèl match à regarder. Match-la, i ka déwoulé, anfen, ant lé dé, au point de vue de match alé. Paskè match alé, ékip-la, sé té on moman nou té kay pati, pou nou té pati an Coupe de France. A, yo té vin bandé, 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 pou yo té tiré nou, mé finalman, malgré tou, nou rivé gannyé yo kanmenm, aswè-la, fò nou pran menm révanch-la, fò nou fouté yo ankò, en. Fò nou gannyé yo aswè-la. Yo ké vini pou yo gannyé, mé nou ké toujou gannyé Saint-Claude. Sa nou vlé, éfèktivman, sé viktwa-la o bout, mé au point de vue foutbòl-la, sé pa bon. Sa pa bon. Nou ka loupé dé bi pratikman fèt. Awa, sa sé, antouka, a tit pèsonèl, an pé di, en. A tit pèsonèl, an té ka atann mwen à autre chose kanmenm. Mwen té ka atann omwen vwè foutbòl. Pour le moment, nou pa vwè foutbòl, nou ka dominé, éfèktivman, nou ka dominé konplètman, mé sé mésyé, on a l'impression que sé mésyé pa kay o bout, kwa. An pa, mantal, pétèt fatig a kannaval-la dèyè, an pé pa di, franchman, an pé pa di. Mé, awa, épi sé pa on pwoblèm a jòd-la, en, sé on pwoblèm dépi pétèt 2 mwa, en. Nou ni lenprésyon kè nou ka rantré dan on fasilité, an pa anvi di mal dè pon moun, mé mwen, kan an sizé an tribin, sé mwen ka soufè, yo anlè téren-la, yo ka dominé biten a yo. Nou, nou ka soufè an tribin-la, é trè souvan, nou pa two, two satisfè. Nou satisfè ki an fen dè match, kan nou vwè nou gannyé, paskè fòséman, sé sa kanmenm lenpòtan, en. Tou sa an ka èspéré, sé kè lé twa match ki ka vin la, kè nou ké ni rézilta. An pa ka palé dè foutbòl ankò, an ka palé dè rézilta, an ka pansé nou ké ni rézilta pou kè nou atenn òbjèktif an nou, é pou nou fè on gran fèt le 19 mai. Sé té on match okèl nou té ka plizoumwen apréandé parapòt a pozisyonnman, standing a la JSVH. É lojikman, nou té pou sòti, an tout franchiz, avè on dékiloté. Bon, é nou pran kè 2-0, mwen, an pé pa di an satisfè, paskè on antrénè pa ka satisfè à la suite d'on défèt. Mé n'empêche que kanmenm, bon, nou pé di kè nou sòti byen kanmenm o nivo rézilta. Anfèt, dé jwè ki, an pé di, en, ki an vin pran an men, paskè sa kay, si an gwo, 2 simenn la, kè mwen ka ranplasé plizoumwen antrénè Charles-Henri Smith ki té la, okèl, kòm i pasé yonndé ti sousi, yo mandé mwen dè vin pòté sékou a klèb-la, é ke sé, kòm mwen osi, sé mwen ki rèsponsab a lékòl dè foutbòl-la a Saint-Claude, dè sé fè, yo mandé mwen dè pòté sékou, an vini, mé ou ka santi sé dé jwè ki trè twomatizé, paske té ni on gwo kasi ki fèt. É dépi rèpriz an mwen lè jédi 6, nou jwé kont l'AS Dragon isidan menm, okèl on match nou té pé gannyé fasilman, nou fè 2-2 avè'y, paske ou santi sé dé jwè ki plizoumwen yo adan on gwo twomatizm toujou. É la, isi, oswè-la, an pé di ke an pa té ka atann mwen on rézilta osi, pou di sòti avè on match nil, mé sé té plizoumwen évité lakas. La, misyon an mwen, sé dè tèminé sézon-la avè lé jwè, avè klèb-la, é ke rèsoudé on ékip, trouvé on kohézyon dè gwoup. Ben, ka vin dè chanjman antrénè-la ke yo fè la, ki okèl métòd a'y té dékriyé, lé pratik osi té dékriyé, é ke lé jwè pa té ka vin a lantrènman ankò. É pa konsékan, klèb-la, o nivo a komité-la, té trouvé lopòtinité, lè mwayen dè réyaji, é sé pou sa yo misyoné mwen dè fin sézon-la avè yo. Si an pa tronpé mwen, ka rèsté 5 match. É sé vré, yo on ti pé oréyolé, dizan ke lè mentyen déja asiré, kòm an ka di yo, en, antan ke foutbalè byen avizé, on mentyen poko janm asiré, tan ke sézon-la véritabman pa fini, paske on viktwa, fò pa oubliyé, sé 4 pwen. É sa kay vit. Anfen, mwen, sa an té pé di, en, lè ou ka rèkonèt on foutbalè, on moun, apati di moman ke ou siyen on lisans. É mwen, an ka di, sé angajman-lasa, fò ou ka rèspèkté'y, pé enpòt sa i pasé, sa i pa pasé. Sé pou mwen, sa ka vini kon adan on ménaj, en. Lè ou wè mésyé, madanm, dé moman ka faché, fò ou trouvé on rékonsilyasyon. Ében, rékonsilyasyon-lasa ka pasé dè rèvin, trouvé lè gou a rèvin a lantrènman, é mété yo an konfyans, fè yo konprann, sav kòmkwa ke on jwè, sa ni enpòtans pou klèb-la. É apré, bon, tèminé sézon-la dans de bonnes conditions, en. Match-la té dispité, c'était compliqué, c'était pas facile, c'était un genre de derby, genre fallait se donner à fond, on savait que ce serait pas facile et franchement, on s'est donné les moyens pour remporter la victoire ce soir. On a assuré l'essentiel, c'est les 4 points. Ben, tous les matchs seront compliqués, mais bon, c'est prendre tous les points qui restent, paske match rétou ké rèd. Match-la, pou, franchman, i té bon. Lé kondisyon sa té réyini. Pa té ni pwoblèm, pa té ni lapli, bèl solèy, tout biten. Bon, nou jwé avè sa nou té ni, en. Sé té lè lidè JSVH. Nou fè sa nou té pé. Nou byen défann nou, paske franchman, kon a lalé, té ni on ti pwoblèm d'arbitrage, finalman, yo gannyé nou. O rètou, bon, yo byen défann yo, nou byen défann nou osi, paske, bon, o final dè kont, dabitid, yo ka ba yo pa kat, pa senk, é jòdla, yo ban nou dé sèlman. É nou trapé dé zokazyon, bon, sa domaj, nou pa réyisi konvèti yo, mé franchman, sa byen pasé, sa byen pasé dan lansanm. Sensèman, la, nou dan loptik di mentyen, nou pa jwé la monté, paske, bon, nou sé on ékip, nou sòti an R3, nou sòti rivé an R2 la, donk lobjèktif prensipal, sé lè mentyen. Donk nou ka gadé pou gannyé rèstan match-la, sirtou ke nou ni dé gwo match ka vin, nou ni Bananier ke nou ka rèsèvwè. É sé enpòtan dè gannyé, fò nou pran pwen paske, bon, menm si AS Dragon ki prèmyé rélégab-la a distans, fò nou pran pwen kanmenm pou asiré mentyen-la, paske mentyen-la po'o asiré. Match-la, i té biza, an ké di. I té biza dan lè sans nou fè travay-la o débi, nou maké asé gran bonè. Nou té pé tjwé match-la égalman dan lé minit ki suiv, nou raté twòp okazyon. Donk sa fè ke ékip-la rèvin tibwen an konfyans. Mé menm si yo rèvin an konfyans, nou byen, an ké di, nou baré yo kòrèktèman jan i té pou. Mé sé fòt an nou si nou ka fini skò-lasa avè 2-0. Paske an prèmyé péryòd, nou té pé ka mennen 4-0. Ékip-la té lagé. An dézyèm mitan, si nou té kontinyé fè lé zéfò kil fo, match-la, i té trankil. Nou gannyé, sèrt, nou ké rètyenn yenki lé 4 pwen, mé paske nou pa té bon. Twòp déchè. An ké pansé sé mank dè sérié a yo, mank dè tiyè nou té ni, sa sé pito mantal, paske nou fè dé faz dè jé. Nou tapé dé 1 kont 1, nou ka raté yo, nou ka raté penalti. Paskè nou pa tapé penalti-la avè détèminasion. Mantalman, nou pa adan paskè nou ka konprann sa fasil é kè sa ja réglé, kwa. Monté-la ja réglé, é kè tout, ayen pé rivé nou. Ò, sa fo. Nou ni dé match ki vin pi sérié, pi rèd. Donk, si nou pa rèmèt nou o travay, é lè nou ka jwé match-la, jwé sérièzman, sa ka riské kè nou ké tapé on sipriz an fen a sézon-la. Ben, sé pa lè travay, en. Sé palé ba yo, fè sèten dégonflé tèt a yo. Kè di yo kè nou poko monté. I ka rèsté pa mal dè match. Nou ka tapé on vié séri, 3, 4 match san viktwa. Lé pousuivan pa lwen, épi sa ka fèt vit, nou ka jwé yo égalman, nou ni on konkiran dirèk. Donk, si nou pa travay épi pa fè lè nésésè é palé ba yo, di yo kè travay-la poko fini, sé konsa sa ké pasé. Fo nou palé ba yo, épi, bon, sa ké alé, an ka pansé, si yo rèmèt yo o travay, é rètapé lanvi dè gannyé, é sitou a kaz an nou.